Kitabu cha Nyakati cha Kwandza, muryango ni wa chenda. Israeli yosi yandhikishwa kulengana na vizhazi zhao, na gaga gandhikwa kahi za chuwo cha athawali a Israeli. At'u mariouya Jerusalemu. At'u a Juda mahalwa mateka machenda Babeli, kwa sababu ya kutsowa uaminifu kwakwao. Vikara at'u a kwandza kuishi kahi za mani gao kaheri kahi za midzi yao, were ni Aisraeli, alombi, Alawi, na ahumiki a hekaluni. Sehemu ya at'u a Juda, Benjamini, Efuraimu na Manase, maishi Jerusalemu. Ao were ni Uthai mwana wa Amihudi, mwana wa Omuri, mwana wa Imuri, mwana wa Bani, wa lukolo lwa Perezi, mwana wa Juda. Na lukolo lwa Shela, were ni Asaya, mwana muzhere, na anae. A lukolo lwa Zera, were ni Jeueli na ndugu zao, at'u 690. A mbari ya Benjamini were ni Salu, mwana wa Meshulamu, mwana wa Hodavia, mwana wa Hasenua. Mungine were ni Ibunea, mwana wa Jerohamu. Mungine were ni Ela, mwana wa Uzi, mwana wa Mikiri. Na wa mwisho were ni Meshulamu, mwana wa Shefatia, mwana wa Reueli, mwana wa Ibunija. Ao were mana ndugu zao kulengana vizhazi zhao. Kwa jumula were ni at'u 956. Ao osi were ni vitswa zha nyumba za babi zao. Mariokala alombi ni Jedaya, Jehoyaribu, Jakini, na Azaria mwana Hilikia, mwana Meshulamu, mwana wa Zadoki, mwana wa Merayothi, mwana wa Ahitubu. Azaria ndiye arekala ofisa mubomu kahi za nyumba ya Mulungu. Mungine were ni Adaya, mwana wa Jerohamu, mwana wa Pashihuri, mwana wa Malikija. Na wa mwisho were ni Maasai, mwana wa Adieli, mwana wa Jahizera, mwana wa Meshulamu, mwana wa Meshilemiti, mwana wa Imeri. Ao were ni vitswa zha nyumba za babi zao, haunga ndugu zao. Kwa jumula were ni at'u 1,760. Ao were ni at'u mariokala manafwaha kwa kazi ya nyumba ya Mulungu. Mstari wa 18. Kahi za Alawi were ni Shemaya, mwana wa Hashubu, mwana wa Azirikamu, mwana wa Hashabia. Shemaya were ni wa lukolo lwa Merari, na Bakibakari, Hereshi, Galali na Matania, mwana wa Mika, mwana wa Zikiri, mwana wa Asafu. Na Obadia mwana wa Shemaya, mwana wa Galali, mwana wa Jeduthuni, na Berekia mwana wa Asa, mwana wa Elikana, ariyethuwa kahi za vidzidzi zha Anetofa. Arindzi a miv̱irya, were ni Shalumu, Akubu, Talimoni, Ahimani na ndugu zao. Shalumu ndiye arekala mubomu wao. Ao were manarinda kahi za muv̱irya wa muthawali, upande wa mwambolero wa dzuwa, hatha wa rero. Aa ndo mariokala arindzi kahi za k'ambi ya Alawi. Shalumu mwana wa Kore, mwana wa Ebiasafu, mwana wa Kore na nduguze, a nyumba ya babaye. O at'u a Kora were manaimirira yo kazi ya kurinda muv̱irya wa ro hema, here babizo marizhokala makiimirira urindzi wa miv̱irya ya k'ambi ya Bwana. Na Finehasi mwana wa Eliazari wakala mubomu wao ho kapindi, na Bwana akikala hamwenga naye. Zakaria mwana wa Meshelemia wakala murindzi kahi za muv̱irya wa hema ra muthunganano. Aa osi mariotsagulwa kukala arindzi a miv̱irya, were ni at'u 212, nao mandhikishwa kulengana na vizhazi kahi za vidzidzi zhao. Daudi na muoni Samueli maika at'u aa kahi za kazi iyo mariokala madzaminiwa nayo. Bai ao na ana ao maimirira kazi ya urindzi wa miv̱irya ya nyumba ya Bwana, yani ro hema. Arindzi makala pande zosi ne, mwambolero wa dzuwa, mutserero wa dzuwa, kwa vuri na kwa mwaka. Mara kwa mara, o ndugu zao mariokala kahi za vidzidzi zhao, were lazima madze magwirire zamu kwa siku fungahe, ili makale hamwenga nao. Ela ao arindzi ane abomu, ambao were ni Alawi, were magerwa kazi ya kurinda zhumba na hazina za nyumba ya Mulungu. Nao malala kudengereka yo nyumba ya Mulungu, kwani yo kazi ya urindzi were i tsini zao, na were mana kazi ya kuvugula miv̱irya kila madzach'a. Angine kahi za o Alawi makala ndo atsundzi a viya vihumikazho kwa huduma, kwani were manamalikana mavitale kala vinangira na kala vinambozwa. Angine ao makikala na kazi ya kuvitsundza viya zha mo nyumbani na viya zhosi zha ho hat'u haeri, hamwenga na wo unga musunyu, divai, mafuha, uvumba na manukato. Ela angine kahi za o alombi matsanganya go manukato. Mulawi mumwenga ariyeifwa Matithia, mwana muzhere wa Shalumu, wa lukolo lwa Kora, waimirira kutengeza mikahe ya sadaka. Angine kahi za lukolo lwa Kohathi, maimirira kazi ya kutengeza mikahe ya kila Sabato. Vikara aa ndo mariokala aimbi, vitswa zha nyumba za Alawi, na were manaishi kahi za zhumba zha Hekalu, na were k'amahenda kazi nyingine bule, kwani makala makiimirira yo kazi ya usiku na mutsana. Aa were ni vitswa zha nyumba za babi zao, kahi za Alawi, kulengana na vizhazi zhao, nao matsowa ko Jerusalemu. Lukolo lwa muthawali Sauli. Jeieli, mwandzi wa Gibeoni, watsowa Gibeoni, muchewe were anaifwa Maaka. Mwanawe wa kwandza were ni Abudoni. Abudoni wathururizwa ni Zuri, Kishi, Baali, Neri, Nadabu, Gedori, Ahiyo, Zakaria na Mikilothi. Mikilothi ariyemuzhala Shimeamu. Aa nao maishi kurekezana na akwao kuko Jerusalemu. Neri wamuzhala Kishi, Kishi akimuzhala Sauli, Sauli akimuzhala Jonathani, Malikishuwa, Abinadabu na Eshibaali. Mwana wa Jonathani were ni Meribaali. Na Meribaali akimuzhala Mika. Ana a Mika were ni Pithoni, Meleki, Tarea na Ahazi. Ahazi wamuzhala Jara, na Jara akimuzhala Elemeti, Azimaweti na Zimuri. Na Zimuri akimuzhala Moza. Moza akimuzhala Binea, Binea akimuzhala Refaya, Refaya akimuzhala Eliasa, Eliasa akimuzhala Azeli. Azeli wazhala ana ahandahu na madzina gao ni gaga: Azirikamu, Bokeru, Shumaeli, Sharia, Obadia na Hanani. Aa were ni ana a Azeli.